مرزبوم۔ آزمانکار عمر عثمان۔ یک روچے دل ءَ لوٹت وتی میتگ ءِ ڈگار ءُ ملگزارانی سیل ءَ در بہ کپاں۔ چہ اینچو گس ءِ نندگ ءَ مردم بے تمبل ءُ بے ہاٹی جوڑ بوتگ۔ گوری ارادہ ءُ نیت ءَ گوشئے پاد وت ماں سواس ءَ شتاں۔ دل ءَ ہول کت۔ شہرستہ در محمد ءِ ڈگار ءَ ساری ءَ چمے جناں کہ مدام ہوٹل ءُ مراگشاں آئی ءِ ساڑا ءُ سپت گیش ءَ چہ گیش بیت ءُ دومی کماش ءِ زند ءَ آئی ءِ جوانیں ہمکار ءُ دوزواہے بوتگ۔ اولی سر ءَ ہمودا رواں۔ بیگاہ ءِ پرکیف ءُ ملاریں کوش ءَ راہ کپتاں۔ کشک ءَ وڑ وڑیں ہیال ءُ لیکہ، زمین ءُ ڈگارانی کشت ءُ کشارانی بابت ءَ چو زر ءَ چول جنگ ءَ اتاں۔ پیش ءُ گیشاں پت ءُ پیرک ءَ ڈگار ءَ کار کتگ۔ کہن ءُ جو برجاہ بوتگاں۔ ہمک مہتر ءُ شہرستہ ءَ وتی کہن ءُ کابیلانی ہیال گور بوتگ۔ ہچ چیز چہ دگہ جاہ ءَ بہا نہ زرتگ۔ وتی ڈگاراں پیماز ءَ بگر داں کپاس ءَ، امب ءَ بگر داں ناہ ءَ، دراہ وتی ہنکین ءُ مرزبوم ءَ کشتگاں۔ اگاں کسے گورا چیزے در نیاتکگ، بدل ءُ باندات کتگ۔ بلے مروچی چے؟ مہلوک سیر ءُ ازگار اَنت، بلے میزریں زمین نیزگار کتگ۔ مہتر ءُ شہرستہ کار ءَ دل ءَ پر نہ دیاں۔ اگاں کسے معتبرے ءِ شہرستہ یا شریک اِنت، ماہ پہ ماہ پگار لوٹیت۔ آ کہ پگار کار کنت، آ کجا زمین ءَ کاد ءُ ہاک بنجاہ پہ بنجاہ شوہازیت ءُ ڈگار ءَ آباد کنت۔ آئی ءِ دل پہ ماہ ءِ پگار ءَ بیت۔ آئی ءِ درد گوں زمین ءَ نہ بیت۔ ہمے بے دردی ءِ نہر اِنت کہ کوسہ ءَ بگر داں ٹماٹر ءَ بازار ءُ نیادی ءَ بہا زورگ کپاں۔ اوڑے وہد من ءَ گیر نہ کنت کہ درکسانی ءَ مات ءَ ککڑ چہ بازار ءَ گپتہ۔ مروچی ککڑ ءُ ککڑیں، آیکاں ہوں چہ بازار ءَ بزور۔ دانگی گسی مرگے پہ نادراہی ءِ ہلاج ءَ گساں دست نہ کپیت۔ ایک وتی جاہ ءَ کہ پیش ءَ سرین ءِ دردے یا مچے ءِ سر ءَ کسے کپتگ، ایک ہامگ ءَ داتگ، یک ءُ ٹک بوتگ۔ بلے نبا کنے، گسی ایکے پہ درمانے دست بہ کپی۔ ہیال ءُ جیڑگانی سیلاں داں در محمد ءِ آپ بند ءَ سر بوتاں۔ ہردے چم شاک داتاں، در محمد گوں زالبولے ءَ کاپر ءِ چیر ءَ دیوان ءَ اَت۔ ڈگار ءِ بندی ءِ سر گپت ءُ دیم در محمد ءِ کاپر ءَ دات۔ ہمے گنداں در محمد ءِ گندگ ءَ گوں زال چہ کاپر ءَ پاد اتک ءُ شت۔ در محمد گوں من ءَ دلگوش بوت ءُ من ءَ کاپر ءَ وش اتکی کت۔ کاپر ءِ پترگ ءَ گوں شہرستہ در محمد ءَ چہ وتی بڈ ءِ لانکی ءَ تگر چنڈت ءُ ساپ کت ءُ من ءَ نندگ ءِ شرپ بکشات۔ وشدلی شہرستہ ءِ نیمگ ءَ چارت ءُ بچکندان ءَ چیر گیج ءَ نشتاں۔ چریشی ءَ پیش من شہرستہ ءَ جست بکناں، گوں آئی ءَ دروت ءُ درہبات بباں، من ءَ ساری ءَ گوشتے، مروچاں مہلوک ہمے بروارانی واستا دہکانکاری بکنت۔ آمین ءُ ساری ءَ بش ءُ ساچان ءَ برتگ۔ انچو چماں پچ کنے، اے ہمدا آں۔ اگاں دیگر ءَ لوگ ءَ روگ ءَ بئے، حرام بات کہ اے ڈگاراں یلہ بکناں۔ اگاں مہتر ءُ شہرستہ ءُ واہند ءَ گوں کسہ کناں، آہانی اولی گپ ہمیش اِنت کہ اے مئے ووٹ بینک اَنت۔ اے چے بلائیں ہمے سر ءُ بہت ءَ کپتگ کہ ووٹ ءُ پوٹاں وت زوراں ءُ بزگیں ما۔ یکپارگی ڈگار ہمیشانی دست ءَ بہ دیت، ما پرچے پریشان ءُ کواراں؟ پدا واجہانی گپاں بچار، ایشاں ہچبر گوش ءُ دہ نہ کن ئے۔ اگاں ڈگاراں کار کنگی اِنت، نوں سید جان تو بگوش، ما بکناں چے؟ ہوں، راست گوش ئے، شمارا میار پر نیست، بلے واجکار گوں شما اے پیم ءَ زوراکی مہ کناں۔ اے گرانیادی شمئے ہرچ ءُ درچ چہ پیم در کیت؟ پکو، ہرچ ءُ درچ ترا اگاں باور کن، ما کہ ہمے نگن ءَ ورگ ءَ ایں، ہمے زہگانی برکت ءَ کہ ہپت پشت ساوڑ ءَ چو مئے وڑ ءَ بزگ اَنت۔ بس ہمے یکیں نامے پریں کہ ولایتاں ہاں۔ چک وتی گپ ءَ جناں، دل چہ جبین ءَ ترہیت، بلے چے کناں کہ اے ڈگار بس نامئیگ اَنت۔ واجکار بایدیں شمئے چارگ ءَ بکناں کہ شما ایشانی میراث پہازتگ اَنت۔ چوش وَ شما لنگر بئے، وتی جر ءُ پوشاکے نوک کت نہ کنئے۔ واجکارانی دین ءَ دیری ڈگار یلہ کتیناں، مارا دگہ وس ءُ واک نیست ءُ مستریں گپ لوگ ءَ نندگ وش نہ بیت۔ ما وَ انوں نیمگی کار ءَ ایں، بلے کئیت وہدے کہ ایشانی میزریں زمین کلر باں، مردم باز بیت، بلے کار کنوک نہ بیت۔ واجکاراں زر دست ءَ باں، بلے ڈگار پہ دہکان کار نہ بیت۔ ہما روچ ءَ اے واجکار شہرستہ ءُ مہتراں یات کناں۔ انچوش گندے کہ کہن استاں، بلے بیکاری ءَ مشین ءَ کار گراں۔ وہدے کہ زمین ءَ پیداوار نہ بیت، داں کد واجکار چہ وتی کیسگ ءَ مشین ءَ تیل ءُ آئل کناں؟ اناں واجہ، تیل ءُ آئل ءِ زمانگ شتگ، نوں سولرے در اتکگ، روچے 10 کلاک ءَ ژمب ژمب ءَ آپ دنت۔ اے سولر جناں، وتی ضرورتاں پیلو کناں۔ او منی چو، سولر اتکگ، اے ہمک کس ءِ وس ءُ واک ءَ نہ اِنت، یک برے پہ حب ءُ واہگ جننت ئے۔ بلے شدیک ءُ لنگڑی کہ سر کشیت، گڑا سولرے نہ داریت۔ پدا اللہ ءِ رحمتیں ہور ءُ گوات کہ سال پہ سال کنڈ پروش ءُ بش ءِ رنگ ءَ کایاں، تو ہرچی کہ پشت کپیت، دز ءُ ڈنگانی آماچ باں۔ وہدے کہ دہکان کار نہ بیت، زمین ءِ دارگ سک گران بیت، سید جان۔ او منی واجہ، اے گپ تئی راستاں۔ من انوں چہ لوگ ءَ پیداکاں۔ ہمے پت ءُ پیرک ءِ زمانگ ءَ کہ کہن بوتگاں، میتگ یدریں ڈگار بوتگاں۔ چہ لوگ ءَ در اتکگے، ترا ناصرباد ءِ مچاں سلامی داتگ۔ رودرتک ءَ پہر گوک ءُ پنچکی ءَ قبلہ ءَ دل ءَ نہ گوشتگ کہ چماں دور بکناں۔ کجا شتاں اے 20 ءُ 30 سالانی تہا؟ ایشانی ویرانی ءَ گوں مہلوک ءِ دل ءَ مہر ءُ دوستی ہم شتگ۔ اول ءَ ہرکس وش بوتگ، یکے منی ڈگارانی سرا بئیت، چنکے چار دانہ ناہ ببارت گوں۔ بلے نوں یکے چہ دومی ءَ شزار۔ منی تہت ءِ پادوم ءَ مگوزیت۔ رزق ءِ ناشگری ءَ چہ مہلوک ءِ دل ءَ مہر ہنڈالاں گوتکگ۔ او ابا! کسے کہ زمین ءِ مہر ءَ بیزار بیت، آ چہ زندمان ءِ وشی ءَ بے بہر بیت۔ مرزبوم بنی آدم ءِ چیدگ اِنت۔ انسان چہ وتی ہاک ءَ گسر بوت، زندمان تہل ءُ کچل بیت۔ مارا مرزبوم پہازگی اِنت۔ جی منی واجہ، راست گوشئے، مرزبوم مکہیں مات اِنت۔ کس وتی مات ءَ وشیں دل چگل نہ داں۔ اللہ اِنت کہ مئے دل ءَ مرزبوم ءِ مہر ہچبر پیک مہ بیت۔